Maka meunyoe na ureuëng jak peurunoe tauhid aulia keu ureuëng awam, nyan ngon parang bék ngon bak layu teugeurundong. Eh, bak layu teugeurundong, balek. Karena beungéh, nyoe ka beungéh lagée nyan jih. Bék ngon bak geurundong teu parang. Nyoe kana alumni Mudi. Ilmu yang perlain, yang pertama ialah sekedar mengenal Allah. Awwaluddin ma'rifatullah. La tasihul ibadah illa bi ma'rifatil ma'bud. Perlain, artinya, geutuntut ateueh setiap perorangan atau individu. Pung na sidroe kaseb, masing-masing mandum beutaturi po. Turi meunurot geutanyoe. Ét mumayyiz. Ét ka mumayyiz, geupeugah lé ureuëng syiek, tira geuayôn geutanyoe, geupeulalé geutanyoe, geutanyoe na Allah nyang peujeuet geutanyoe. Ka jeuet. Taseb meunan. Hana payah beutrok tingkat arif billah. Untuk sah ibadat, umu 6 thon ka geupeurunoe seumayang, geupeurunoe tauhid, umu 7 thon mulai seumayang. Ka sah seumayang deungon taturi Allah deungon kalimat, "Geutanyoe na Allah nyang peujeuet geutanyoe." Ka itamong geutanyoe dalam awwaluddin ma'rifatullah. Beugét nyang kalimat makrifah nyang geutuléh inan kheun makrifah di ateueh hakikat. Syariat, tarekat, hakikat, makrifah kheun nyan. Nyan nyang ka trok keunan Nabi Muhammad nyang geumat oleh para aulia dan siddiqin deungon mata até. Geutanyoe hana peue pih. Hana keuh tabunoe mantong. Geupeugah lé gurée, "Na Allah nyang peujeuet geutanyoe," titik, habéh. Maka meunyoe na ureuëng jak peurunoe tauhid aulia keu ureuëng awam, nyan ngon parang bék ngon bak layu teugeurundong. Eh, bak layu teugeurundong, balek. Karena beungéh, nyoe ka beungéh lagée nyan jih. Bék ngon bak geurundong teu parang. Nyoe kana alumni Mudi nyang hana seunang deungon hasé iéleumé 15 thon di Mudi. Geujak mita aulia u Banda Aceh ka geupuwoe iéleumé aulia, mengajar di Bireuen Pulo Awe. Teungku Muzakir Bireuen. Teupat ureuëng takalon di dayah, Abon ka lheueh geupeugah jameun di dayah nyoe hanjeuet na ureuëng saleh. Ya kuthat geupeugah, nyoe saleh nyan laén simeuke. Lagée Mia Saleh keunan. Mia Saleh, nyoe na geutanyoe, irahôb lé muka, lé pangang keuh. Irahôb lé muka. Begitu jiôh geutanyoe, meucedum meukeue jok. Tapi ke tanyoe hai jok, Saleh irahôb muka keudroe. Ureuëng teupat lam dayah, paléng takot lé Abon jameun. Lôn jameun agak saleh beutôi. Yôh beuet-beuet. Na dua droe ureuëng ka meuninggai. Teungku Usman Blang Pulo, Teungku Ahmad Namploh. Geumat bak geutiek, sidroe rot wie, sidroe rot uneun, geupuplueng, geupeutawah beudayah leh padum goe. Lôn seundiri teukeujot, keupeue geupeulaku lagée nyan, rupanya hana talée. Beulagée ureuëng nyan itanyoe dayah. Akhirnya bandua jeuet keu ngon. Sidroe ngon magun, sidroe ngon geubri rahmat lé Allah keu lôn. Lôn paléng hawa Honda ngon bloe hana, Abon Namploh geubloe Honda, hana pat keubah gobnyan rumoh manyang, geukeubah lah bak lôn. Jadi, Honda gob lôn running. Jadi, hawa lôn trok melalui ata gob. Ata jinoe, peue pun hawa trok melalui ata gob tapi. Nyan keuh. Teukecoh karena di Mudi guru hana saleh meusidroe, hana keuramat meusidroe, gobnyan watée geubeuet meupikeran ingin tampil beda, watée geuwoe u gampông geujak mitalah iéleumé bak ureuëng laén. Lôn takot, nyoe gohlom pasti, lôn takot teumpat nyang gobnyan cok nyan kon aulia. Tapi gobnyan geuanggab nyan ka aulia karena hana sanggob tabeda aulia ngon pakék jén. Ureuëng nyang lahé amrun khariqul lil adah, melalui gobnyan keuramat boleh jadi, pakék jén pih boleh jadi. Di tanyoe hana dapat tabeda. Nyoe kai peurunoe seumayang keu ureuëng ka lagée seumayang tanyoe, le that peue taingat lam seumayang nyan. Di tanyoe geuyue ingat makna, na hase khusyuk kan. Jih le that peue, sehingga ureuëng peungikut jih karab na 500, sebahagian hana yakin lé, geujak bak lôn, geujak bak Abu Tumin, geujak tanyong, keubeutulan jawaban sama. Ilôn lôn jaweueb, nyan kon ata Mudi, ata pah laén. Di Mudi hana tapeurunoe ata nyan. Nyan keuh droeneuh, teuseurah pakriban nyang galak droeneuh. Kureueng seunang neubeuet bak kamoe, kareuna kamoe hana keuramat, silakan mita nyang laén. Tapi hati-hati, bék sampai roh bak awak meusihi dan awak meujén. Contoh nyang meujén Usman Peulanteu. Na peungikut inoe, beudôh. Nyan lôn tokeuet keudeh nyan. Berarti setelah Saiful Alam, Saiful Trung Capli, nyoe ka Aceh. Saboh teuk Muzakir Bireuen. Teugalak lôn that keudeh. Oh, Peulanteu. Bak aulia. Mungkin hana langsung, kadang di Banda Aceh na murit Peulanteu. Jak cok. Amrun khariqul lil adah, woe gampông, peungeuet ureuëng. Tapi ureuëng galak. Karena luar biasa. Hana lagée nyan barokon. Dan geuiming-iming akan jeuet keu aulia mandum. Berarti teungoh lahé aulia 500 droe Bireuen.